December 5 tiapu ngaolan üwangpa me, Ankit Satwan she minpu Dimapur te Kahwang ngao konyaolak jingne peiwante, kahta lakja haja tija pen tengoi she tüome jemyangki she iyangki. Sheyange Ankit Satwan-e ipu-a, hatüo kahta ma jempu kei she hatüo me yanyepu taolak yeje hüyangpoi, ütingpa me, Kahwang te ütinglakpu me, monghümpu me, hüke-e jemlak pongpong she, yaha me jemlak pongpong she iyangki. Sheyange ja meno, hatüo kahta ma jempu-a, Kahwange nying hapu kaiye kahta shinphonge jemne tamyangki shepu, hatüo china tamnang. Ünyo Dimapur me ngohpu bumeinoklan-e request ne mengpu ke menyih shohapu program-a, tiya hat ngaya tengoi she hatüopa program ngohyangki she iyangki. Menyih shoha shepu hüyangpoi, hatüo tiya sholak shepu ngenang. Sheyange hatüopa program, hatüo revival crusade-a, aohe organize ne meng shi ma, hatüo Dimapur me ngohpu young millionaire lan she English ngao me nang, naoshe naoyalan, hakpa naoshe naoyalan-e, hatüopa crusade, hatüopa revival, iman kaiye, hüke organize ne mengyangki she iman kaiye hatüopa program nam noyangki shepu, hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me, G P Kahoto-e ipu-a, hatüo hüke-e, üküm nyih mapu nyongyong tata nyaopulan peiwanglak tüo jingne she, teman Naga kahta te kenting yah sheyangki. Apostle shepu-a hatüo Jesu Khrista-e, i penlan pen menyih kahtoknyu te i ngao yahlak jingne she iman Jesu Khrista hatüo min phayangki sheyangki. Hüyangpoi ülao kahtalan to, hüke-e minyange peipu, hüke-e konyao ngao laipu, to kenting yange jailak jingne she, hatüo G P Kahoto ipu hatüo china tamnang. Ünyo-e ipu-a, hatüo revival te taipu ja, üno Hornbill Festival te taipu ja, hatüo moini hongli mong onglak jingne hei taipu ki nangki she hatüo G P Kahoto ipu hatüo china tamnang. Lüm shepupa me, Yongang Khampei Konyak she minpu teman Konyak kahta ngohnang, Hornbill Festival me, kahta hatüo te leine peipu-a, ite attract ne mengpu, i phei photo yephupu ma ngaiyangki sheyangki. Sheyange ja meno, Yongang Khampei Konyak-a, i taopu-a, feet vok, inch 2 she inang, ünepa jam i, hatüo i jing tok-a, khoja ta, tok khoja ta i jing weight, i jing tok-a hüke ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Sheyange hatüo Hornbill Festival te peipu-a, 65,000 nyih peli mong me tourist peipu-a, domestic hüyange no foreign tourist shima, foreign tourist shima India kahta yejepu, ülao country me peipu te foreign tourist shepu, ünepa jam no domestic tourist shima India kahta peipu tipu, ülao state tepu peipulan tipu, tao pongshei 65,000 phei nyeiye peiyangki shepu, hatüo nyih peli mong me hatüo Hornbill Festival me peipu hatüo china tamnang. December 5 tiapu ngaolan peli shepupa me, hatüo night carnival, hatüopa ngohlak shinang Dimapur me, hatüo Clock Tower mepu Holy Cross School nyipa me, hatüopa carnival ngohlak shinang, hüme, ün peli baji mepu yanang pen, pen baji tengoi she hatüo nyipa me kali kem ne yetamlak, ünepa jam tüo ipa me ngohpu lam üphat üphat mo, hatüolan jepohlak shinang. Sheyange, tüowante hatüopa lam me kali angyang ngohpu kali te action yahlak she ipu ngenang. Tüo jingne she, teman Konyak jeinaolan, Dimapur me ngohpulan, hatüopa, ünyo traffic advisory-o, traffic hüke lam me hap wante kemlak, wante hüke yelak shepu, hatüo numan-e screen me ngeklak, hatüopa te leiyange kemlak jingne she inang. Ünyo night carnival ngohwante Christian Higher Secondary hatüopa school aoshao mo December 6-a December ta phei me lüm tengoi she hatüo me gari anglak jingne she iyangki, hüyangpoi hipak a, ün 5 baji wa, yanang namnang 9 baji tengoi she hatüo me, gari park ne meng oklak shepu, hatüo china tamnang. Ünyu officers hüyange jam no organizer, hüke hatüo program nam nopulan, hatüolan jang gari hei tüoyinkipupa, hatüo Holy Cross School aoshao me hüke park ne menglak jingne she itampu ngenang. December 5 tenyihpu ngaolan nga shepupa me, menyih December 4 nyih Nagaland me, Miss Nagaland hatüo naoya shemeipupa, Naga me naoya shemeipupa, 2025 wangpeng tenang jingne lipu a, Linoka K Achumi she minpu a okyangki she iyangki, ya te wangpeng pen metet ngoi ngohnang shepu, hatüo china tamnang. December 5 tiapu ngaolan wok shepupa me, EKU sheyange, hatüo Eastern Konyak Union she inang, hatüopa Burma yekao shilak, iman-e khongkümpu te yoppe to-e ipu a, India sipailan hüyange jam no, Myanmar sipailan sheyange jam no teman political hatüo groups, hatüo lan lüm te imjing, hatüopa nyoijing me, iman te meyange yepok inolak jingne she iman-e yoppe toyangki. Iman-e ipu a, iman-a kaham yangwaipalan ngohnang, iman ao phi pei wipa yeje, iman kahamlak hahlak iman hangke ngohpu. Hüyangpoi, iman imjing jingshao me tenang July le me, hatüo yakho she minpu jing me, pom hei tüoyin keppe iman public te nyamshaopu. Hüyange jam no public to hüke a, yonge shaoshin tampu hatüo, hüke yeshilak jingne she hatüo EKU, Eastern Konyak Union-e hükepu ngenang, sheyange jam no, Naga sokali to, iman te mapu hanghipa development ngoipa iman to, jamlak jingne she iman-e hatüopa-o ome yangki. No Myanmar me ngohpu teman Konyak kahtalan-e pa, iman to chingmei me, üno ja lonpu development me, shemelam phe me, iman phei-o, iman tu jampha she, üno hüke, iman-e yop topu hatüo china tamnang. December 5 tiapu ngaolan nyit shepupa me, hatüo Yimkhiung Youth Organization lan-e, State Bank of India te iman-e request ne mengyangki sheyangki, hatüopa me, iman-e lengpu hatüopa staff, mapu public kahtalan peiyange nyan shang yokpu, form fill up ne mengpu te jampu hatüopa, teling tampu kahta, iman-e lengpu ja ngohnang shinang, hatüopa kahta te transfer yeteilak jingne she, hatüopa iman, hatüo Pungro, hatüo imjing, hatüopa Pungro branch me yeteipa ülaopa state transfer yeteipa, hatüopa branch me ite, hüke hipak laowe ahngpha she, Yimkhiung Youth Organization lan-e request ne mengpu, iman-e State Bank of India staff lan te request ne mengpu hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan tat shepupa me, All Nagaland Fair Price Shop Association lan-e ipu a, hatüo iman te tüolak ngohpu, hatüopa, hanghipa sokali me tüolak ngohlak, hatüopa phalak jingne she, teman jing Chief Minister pa Neiphiu Rio te yoppe to-e lai nyanyangki sheyangki, sheyange jam no hatüo, hüke wong phepu, meiyange office me deduction ne yemenglak jingne she iman-e hatüo iyangki, hangne shima, hüke public te, wong phewante, hüke tüome iman to yonge shangpu, shangshenpu ngai teki she iman-e ipu ngenang, iman te sokali yekao me allowance shenang, hüke wong tampu jingne she, hüke ngenye ngenya phapu yenang yapoi. Iman-e hatüopa toishao mei ling tainang shinang hüyangpoi iman te hanghipa tüolak ngohyapei hatüopa. Hipak laowe, yangpe iman te phalak jingne she, nyih taphei nga mong me phalak jingne she, hüke teman jing Chief Minister pa te yangki sheyangki, tüo yepha kema, hatüopa wong phepu, hatüopa me, mopu jupu üno shangshih ngelak üja she, hatüopa wong phepulan, maliklan-e hüke ipu, hatüo china tamnang. December 5 teapu ngaolan tu shepupa me, teman jing, hatüopa Lok Sabha me ngohpu, hatüopa me, hatüopa MP, Supongmeren-e ipu-a Indian Institute of Science and Research, hatüopa college, hatüo science college Dimapur me aplak shepu, hatüo ye-ap pe, hatüopa toishao linge jeppe yetaipe, lakpu ngepu jingne she, iye hatüopa Lok Sabha me, hatüo teman Nagaland Dimapur me hatüopa linglak jingne she, hatüopa teman jing MP Supongmeren-e, hüke-e ngao ngaiye iyangki she ipu ngao china tamnang. Ünyu teapu ngaolan pen shepupa me, Manipur me ngohpu kahtalan-e ipu-a, Myanmar kahtalan imjing hatüo Manipur yekao te yonge peipu, hatüopa te telak jingne she, teman jing Prime Minister Modi te request ne mengpu lai nyanyangki sheyangki, hüyange hatüo hüke-e Myanmar me peipu kahtalan-a highway üna me iman hüke-e jingyoyange, tüome kempu gari te ngin sai, ünepa je meno hatüopa poppy shepu hatüopa, daily layange iman üyin ngohyange, hüsheyange iman-e, hatüopa iman tu state yahkei she yupu, hatüopa hüke-e iman te security threat ne mengpu yang she Manipur kahtalan-e ipu china tamnang. December 5 teapu ngaolan pen me ja shepupa me, menyih Russia jing President Putin India te pei ngohnang shinang sheyange, i peipu-a December 4 hei December 5 nyih nyi jingne peiyangki sheyangki, Russia hei Ukraine hokyang phei me yepeipe wangpeng lao ling ngohpu, menyih hei tenyih ngohlak jingne she pei ngohnang shinang hüyange, teman jing Prime Minister Modi-e hatüopa Russia President Putin te welcome ne meng wante, hatüo wanglam me hüke shilak hüke nanglak she, iman me hüke-e wanglam ngohpu hüyangpoi, hatüopa wanglam mo panyange, iwinyange, Putin phei nyeken yange hüke-e iye welcome ne mengpu yonge yi nunne mengyangki shepu hatüo china tamnang. December 5 teapu ngaolan ükümpa me, Latvia she minpu country me, hatüo population-a sheko shephongpu jingne she, khonta ja jingne nehoi, netan hire ne mengpu, inok toi te jamlak jingne, üno, ipa inok payong ne menglak jingne she, shekolan-e hüke hire ne mengpu hatüo china tamnang. Tüome, social media me, tenyih mapu nyanpulan-a, hatüopa Latvia country te netanlan-a yonge phatteki hapai khao te she, ipu hatüo china tamnang. Teapu ngao khalan.